Tun tprcham sarang Kchiir Laaika va Joshua maa 18. Pau buli: Jati murson rek hin paam do themna. Malam 1. Audilli kurtul mipi Israel nau rek mkheng Sailo thu kunpun lamda ungu au thut kurdutna lubuk in khat sa lamda. Ungbe paam thu kam mii rek ki tris lamda. Malam 2. Israel nau rek thung ngi jati tkiu rek va mtum in paam arau phaam lai lamda. Malam 3. Ava leiyi Joshua ngi Israel nau rek hin theda, Mukpu rinpu ngi apala hin dopik dok paam thu lut da kpal srang thu mpha tia soti nani louda nanda. Malam 4. Jati ktai ki pselpa miilai kdum kdum akdai inra nei kihin haipi in. Neiyi si lamni mmaanni dopha raan paam thu klong lam sora su lam so ungu akjit lam sora thi sora kihin ithleng lam so. Malam 5. Mmaanni sruk tkiu thuk ki mdo pntan raan Juda paam kula kurduk tongtha knol dara ungu Joseph jati rek paam kula kurthak tongtha knol dara. Malam 6. Ungta nani paam ava sruk tkiu thuk ki apntan inra akjit thin ra aduk jit ina nei kihin haipi in ungu neiyi Mukpu rinpu hin psel pi isuni. Malam 7. Naan thungva Livai mii rek tum k'am rang pmen leiya Mukpu thimpu nonga mmaan arau ungu Gad jati mii rek le Ruben jati mii rek ungu Manasse jati mii rek mtrim ma Jordan kni thuna tongtha paam arau dophak dok in mmaanna Mukpu sra or Moses tim dopik dok lam. Malam 8. Aulei mii rek ki kutlouda chat lamda ungu chatda paam lei thu kikjit ra mii rek hin Joshua ngi theda, Nani ilong inra paam kheng avel dok in ungu akjit thin ra nei kihin ithleng kinle in ungta ava Sailo thu Mukpu angi neiyi psel pi ayu sut pi inni. Malam 9. Ava leiyi mii rek ki chatda paam kheng nga paam kheng thu longda vel lamda ungu jit thida khupi rek ka sruk tkiu thuk ki pntan lamda. Audilli Sailo thu Joshua hin tung kinle lamda. Malam 10. Ungbi Joshua ngi Sailo thu Mukpu angi psel pik sut pik lamda. Au thu Joshua ngi jati ktai dophak ra mun mtum in paam arau them pik slamda. Benjamin paam kul. Malam 11. Psel pik msut in thungta Benjamin jati mii rek ava mphungka in dil troyi paam kul ava Juda jati le Joseph jati mii rek arlak thlada. Malam 12. Kurthak tong ki tulri Jordan ip trunda ungu Jeriko kurthak ki unta vangda kni lak na tong tha kung thangda Bethaven kubok lai kurdon da. Malam 13. Ava thung ki ngi tulri ava kurduk tong tha Lus tunda ungta Lus tunda jungda Bethel mdo dit Luz tun thang ngi yung thuk da. Audili tilrit ava Ataroth-addar yung khel da ungpi tun anta yung da kurduk tong ki Beth-horon kar thu yung thuk da. Beth-horon kar thu yung thuk da. Malam 14 audili tilrit ava kni thu na dilak na tong ki kurduk tong tha yung kihel da, kurduk tong ki bungpi tun ki Beth-horon bung kurlungi Kiriath-baal thungi yung kurdon da. Kiriath-jearim do dit na Juda jati mii rek khupi a kni thu na tong tha. Malam 15. Ungta kurduk tong thangva Kiriath-jearim dum humda, Ephron vang khel da, Nephtoah di thlang pul na pa vang da. Malam 16 audili anta tilrit ava yung da Rephaim karthak tong ki phai Hinnom chapa phai kundan na bungpi tong tha yung da, Jebusi kurduk tong ki mo mor yung nor da, En-rogel pa yung da. Malam 17 audili karthak tong tha En-shemesh tong tha un koi da. Adummim kham Geliloth ralpha ngi yung da, Ruben chapa Icham lungpi lungpun thungi yung thuk da. Malam 18. Beth-arabah karthak tong tha anta vang da. Audili tilrit ava Beth-hoglah karthak ki anta vang da. Jordan kurduk tong tha pti trun bingi tilrit ava kurdon ava kurduk tong ki tilrit. Kni thu na tong thangva Jordan kreng tilrit. Ava Benjamin jati mii rek mphungka dil troi mma mdopha cha ran paam arau mpaam mpaam ploi zik da paam tilrit ava am da. Malam 21. Tunva Benjamin jati mii rek mphungka dil troi khupi rek ava Jeriko, Beth-hoglah, Emek-keziz, Beth-arabah, Zemaraim, Bethel, Avim, Parah, Ophrah, Chephar-ammoni, Ophni, Geba, khuti rek tuku tringi khupi 12. Gibeon, Ramah, Beeroth, Mizpeh, Chephirah, Mozah, Rekem, Irpeel, Taralah, Zela, Haeleph, Jebus, Jerusalem do dit na Gibeah ungu Kiriath-jearim khuti rek tuku tringi khupi 14. Mphungka dil troi Benjamin jati mii rek dopha cha paam arau. Malam vang tumi ki Joshua maa 18. Prcham na kuwa se lai ka prcham kari asukim ke tumi sutra na ipi sang sa Jisu ni na.